Video kan hung siem nawk tum a na, kha chen kha ei kan lo chawl a. Hriselnawna tam tak a um a. Chuleiin kan lo chawl a. Tu video hung siem kan tum nawk a na. Viewer hai khan theitawpa mi lo ṭhangpui kan ṭul a. Keini kha chun iengkhawm puocha thei kan nei naw a. Viewer hai khan mi lo hrethiem bawk inla. Chun hi video kan hung siem ṭan nawk ding a ni ta. Pathien zara dam a ni chun kar khata pahni pei video suksuok kan tum a ni ta a. Pathien zara dam chun hma tieng pei khawm viewer hai khan mi lo ṭhangpui pei dingin inlungsiet kan hung ngen ni sienla. Chun kha chen video kan hung siem thei naw, kan hrisel naw lei a ni a. Viewer inzaum tak tak haiin mi hrietthiemna kan hung ngen sa bawk ni sienla. Tuta inthawkin video Pathienin rem a tin ding kar tin vawi hni hung suksuok kan tum a ni ta ti chu kan hung puong ni raw se, kan hung hril ni raw se. Bawinu, ei inkhum hai in a la va leng vat ka ta, ṭha deuin lo um la, in lo nghak ṭawk ṭawk la, tukhawm lo nuhtir naw rawh aw. Ka hung nawk vat ding a nih. Ṭha deuin lo nghak la khan, tukhawm lo nuhtir naw rawh, ka hung nawk vat ding a nih. La va fe vat ka tih. Acha, ka nu khawlai leng a fe ta, phone ka ta, zawk ko ka te. Hello. Hung leng rawh, ka nu um nawh. Khawlai a fe. Hung nghal rawh aw. Ni raw se. Phone a na pen ka ta. Ka nu um naw bawk a. Ka lem ta. Aw, kan um. Hung leng tum a. Hung leng. Hung leng naw. Kuti ma fe. Inkuol hai in a fe ti a. Awi sawt dim a. Ka sui na hung vat chu tum a naw na. Ni, i nu um naw ti a, ka hung a na insim la. Ka pa hung thui le ro ti na. Ai se a ding. Nang hi in le i lo hung zawng. Hung ṭhak ta naw rawh ka tin naw. Ka naunu pasal dingin mi pasie mi rethei hi ka dit ṭhak le. Inzak khawm inzak thei naw. Suok rawh, suok rawh. Fe nghal rawh. Hung ta naw rawh, vawi iengzam ka ti. Ka naunu hi mi pasie nei ding a ni nawh. Mi hausa chauh a pasal ding ka zawng pek a nih. Hung ṭhak ta naw rawh, fe la tuta hnung. Ieng am a ta Bawinu i lo inlengtir reng reng? Ka fe dingin ṭha deuin kan fun che a. Tukhawm lo inlengtir naw rawh, in ṭha deuin lo nghak la ka ti a. I lo inlengtir a. Khang ang mi rethei mi pasie. Ieng ding am i ti, ka dit ṭhak naw, nei thei naw ti ni. Mi hausa i ta dingin ka zawng pek che ni. I pasal dingin, mak dingin mi hausa ka zawng a nih. Mi hausa naw chu chu i nei ding ka phal nawh. Mi rethei mi pasie, mi bawngbai hai nuhmei dingin ka naunu ka phal ṭhak naw che. Chuleiin chun i mak hausa ka zawng a na, nang khawmin, a hung nawk khawmin, lo be ṭhak ta naw rawh. Ka hriet loin pasal ngaizawng i nei ding a ni nawh. Ka dit le ṭha ka ti ang char pasal kan neitir ding che a nih. Hmangaina hlir bik ka nei a. Khawvel a tawi te ei dam a, ei hmangai tak hai ei nei naw chun. Chuong a ti ding a ni le, ka nau i ni a, ka nau i ni sung chu ka thu thu ding. Tuta hnung chu i thu thu lo zawng ṭhak ta naw rawh. An hung a ni khawmin, a rukin i biek ding a ni nawh. Mi hausa mak ding ka hung zawng a nih. Mi pasie, mi rethei kha. Biek khawm be ta naw rawh, ka dit khawm ka dit naw chu chu, i hriet zing ding, i nun thu ka hril che chu, ngai rawh. Eini le inmil tawk ei phu tawk zawng nuom ei ni, mi nuom a mi hausa le tal kui chu a hnunga insirna an va ngei ta. Nina le inmil tawk zawng a ngai nawh. Tulai mi'n mi hausa sa mani inhawi tina ding an zawng an ta hi. Mi rethei nei a, i rimsik tuor ding kha ka phal naw che. Mi hausa sa nei ding, chuleiin chun i pasal ding mak dingin mi hausa ka hung zawng a nih. Chuong chu hmangaina kha mani di mani nu. Chuong chu ti ding a ni nawh. Pawisa ho ho, pawisa kui hmangaina an ta hi. Pawisa an thil a thaw thei a. Pawisa ei nei chun, ei dit dit ei inchawk thei, ei nuom nuom. Motor i ti le motor khawm ei inchawk thei. Chu chun ka fe ding i ti khawmin ei fe thei. Kha lei khan, pawisa ho mi hausa ka zawng pek che a nih.